Zo cu zoh uh si a ti. Jesuh Khrih cu zoh uh si, kan rinnak hrampi le maw, ziang hmuahhmuah ṭheh thluh zotu Jesuh Khrih cu zoh in cumi sin tlan uh si a ti ruangah, curuangah Khristian nun cu nitin te tlanzuamnak i tel kan si vekin, cui tlanzuam awknak ah midang si loin Jesuh Khrih lawnglawng hi zohṭhim tlak um sun bik kha rak si. Ziangahtile midang na zoh a si le na beidon caan a tam tuk ding. Na ruah vek an si lo caan tam tuk a um ding. Voikhat cu Facebook ah khan ka rak zoh i ka rinsan zetmi saya pakhat kha tulai i an form pawl thawn style ngaingai in ka vun hmuh tikah, "A, ka thinlung cu na takin i ṭhawng," ka ti kei cu ti. "Hihi amah a si ngaingai maw?" ka ti, midang ka kuat i, "A si ko," in ti, midang ka kuat lehsal i, "A si ko," in ti. Ka rinsan zetmi thlarau lamah nasa tak i ka rinsanmi kha ti vek hi an um ka hmuh tikah khan keimah lamah tampi kha i vuai. Sinan cumi ka theihfeng tukmi cu ziang si tile, minung hi zohṭhim tlak ngaingai pakhat hman an um lo ti hi ka theihfengmi a si. Maw? Paul in keimah in zoh vekin, keimah in Khrih nun ka cawn vekin, keimah khal in cawng uh a ti. Paul cu a dangte Pathian i a kawhmi a si. Maw? Curuangah ka sim duh sawnmi cu ziang si ti si le cu midang cawntlak nun timi hi neih tla a har zet i, cuvek ciahciah in midang nun na cawn a si le khuima caan i an tlin lonak na hmuh caan ah na bei a dong ding. Baibal cun Jesuh hi zoh ringring uh in ti ho kho. Si lo maw? Jesuh nun hi cawng ringring uh in ti ruangah kan nun ah Jesuh Khrih kan zoh ringring ding le Baibal Pathian thu hi kan tah awk ringringnak ding a si ti hi run sim ta ka duhmi kha rak si. Cun ziang si ti si cu, sut hri kan tah awknak a si a ti. Sut hri a ding le ding lo zohnak ding hra sut hri cu nan thei maw? Inn an sah caan i hri dai hi ti an zoh ṭheumi khi a ding maw ding lo, ban pakhat le pakhat a rem aw maw rem aw lo ti hi ti an zohnak ah khin sut hri khi an hmang ṭheu i maw, cuvek kha a rak relnak kha rak si. Curuangah Pathian thu cu kan nun ding le ding lo tah awknak ding a rak sinak kha rak si. Nam kap hnih hriam vek a ti si lo maw? Cun dinak ah nam kap hnih hriam vek, kap khat lawng a si lo, kap hnih hriam vek a ti. Maw? Curuangah ziang a si, midang nam cun ziang a si, midang sahnak. Maw? Kha, umzia cu ziang si ti le kan raldonak khalah kan hmang thei i, kanmah le mah kan nun remawknak hrang khalah kan hmang thei ti kha kan nun ṭha lomi pawl ṭhiatbaltu ding khalah Pathian thu kha a rak si ti kha kan hmuh theimi kha rak si. Arsi eng ding kan rak sinak Peter cakuat 2 bung 1 cang 19 ah cuisin Thupuan, sorry, Thusimtu bung 12 cang 11-nak ah thirzum ti kan a rak ti. Cumi cu ziang si ti le thirzum cu ziang si ti si le cu in ziang si, turtu ti khan kan rak ti. Thirzum i sawk cu a na men lo i si lo maw? Aw, cuvek khan Pathian thu kha ziang si kan ziangnak ding, kan ihthat men lonak ding i sawknak ding a si, si lo maw? Si lo maw? Si lo cun ziang thirzum in ihthat deuh i sawk cun ihthat thei kan um kem? Duk ti ṭhangnak a si cu, cuvekin Pathian thu in harh tharter lehsal ringringtu a si. Maw, kan ṭhangnak ringring kha rak si, in tur ringringtu kha rak si ṭul. Palinak neta bik ah mankhung le ṭhumawknak tlak a si a ti. Cinung vek a si a ti. Pathian thu cu cinung vek a rak sinak kan hmu. Cui umzia cu ziang si ti a si, curuangah Pathian thu sim timi rengreng hi ziangtik hmanh ah a lak ti a um dah lo. Maw? Ziangah ti a si le cu, thlaici cu ziangah ti, leilung ah phum ta hnu lawngah ziangtin a um ṭheu? A keuh ṭheu. Voi le khat i a keuh hmuh lo khal a si le, leh hnu ah hmuh lehsal a um thotho si lo maw? Voi le khat i mit hmuh thei rori a um lo khal a si le, leh hnu ah a um ti kha hinah hin kan hmuh theimi kha rak si. Binak ah sui ro ṭha bik, Pathian thu cu sui vek ro ṭha bik a sinak kha kan hmuhmi kha a rak si. Curuangah maw, hi leilung tlun i kan sui tla cu ti sehla, mitṭhep karte i a hlo theimi a si. Tulai ah tla cun i Rengkun lam ah tla cun orh tla nan orh ngam maw, na Tahan lam ah orh ngam an um nawn lo si lo maw? An orh a si le ziangtin an tuah? An bawhsak i anmah kha let hu hau rau rin si an dirh men maw, an tlanpi men. Tu Rengkun rori khalah khan khi kan Bible tlawngah, ka pute in ka nu i sui ṭhi an rak retsak i, an rak ruksak i, ting 80 man an rak ruksak vuarvi kan dungah khan rei a daih lo zia kha maw. Tahan hrawng cu ṭih a nung ngaingai kan dung baihte ah khan kan Lumbang i kan pastor pa ṭhan lai ah khan an rung tlawng i a fale a nupi fate pawl thawn cumi ah a peisa bawm an laksak i an nu le a nau a fapa kha an feh i, anih kha baih thawn a feh, annih ke in an feh i cucu an nu khan bek tin a pai mi can hrawng kha cumi rori cu baih thawn dunglam ihsin an run dirhsak si mai. Hi sin khi mi can lai an hnuk kei cu sa hri a cat i kha tin an laksak thei i kawhhran peisa vek an kenmi le vei thaw khan si ting 20 lai deuh thaw an peisa bawm sungah khan a rak um i khami muahmuah kha an tlanpi thlu i cuti khan caan khan rak hman. Ka sim duh sawnmi cu ziang si ti si cu leilung tlun thil le ri in rei a daih lo zia kha, khami kha ka rak relnak a si. Sam nambat 19-nak ah khan kan rak zoh a si le ziangmi kan hmu ti a si le cu, Pathian thu i ziang a ti ti le cu Jehovah ṭihzah, ziang a ti, cang 7-nak, Jehovah i dan cu a famkim in nun a danglamter a ti. Jehovah i thuneihternak cu a fiangfel i mimawl a fimter a ti. Mi aa hman ziang a ti, a fimter a ti. Maw? Pathian i thutheihternak cu mi aa rori hman maw, a fimter ti rori a si cu. Si lo maw? Leitlun dan i mi bang lem lo ti timi hman Pathian thu tein um cun mi upat ṭihzah mi an cang cu. Maw? Cuvek kha si. Cuihsin Jehovah i sakhua dan pawl cu an dik, thinlung lungawi aipuang ko a tuah. Jehovah i thupek cu a thiang, mit a vangter a ti. Cumi cu fehnak lamzin mi a hmuhter a tinak a si. Zawh dingmi lamzin mi a hmuhter. Jehovah ṭihzah cu thiang, a thiangfai, kumkhua a daih. Jehovah thuṭhennak pawl cu thutak an si i a dingfel pumhlum. Ziang a ti ti le cu ngai hmanh uh, sui hnak i duh sawn ding an si. A si, sui hlirhlang tampi hnakin khuaitizu le khuaithlar hnak khalin an thlum deuh, tiah khan a rak ti. Curuangah sui hnak i duh sawn ding tiin timi cu ziang a si ti le Pathian thu hi si, sui hnak i duh sawn ding in timi cu. Maw? Sui kha a ṭha lo ti tinak kha a si lo maw? A ṭha le tuk. Kan pa le pawl khan cun sui neih kha an rak duh lo. Sia Thawng Cung tla khin cun sui neih cu a duh lo lawlaw i voikhat ah ziang a ti ti si, sui ti vek a thupi lo tuk ti, ziang ruangah so ti. Ai, ai, ai. Vanram ah tla cun ziang kan duh dun kan hung pal ding a si si. Cun orh rero hlau, a khaih khalkhal i khaih rero hlau. Zoso kattaya orh i khaih dah nan thei a ti. Vanram ah khan kan kattaya si ding a ti cu, kan lamzinpi kan pal dingmi a si. Zoso orh rero kattaya nan thei dah a ti. Cumi kha a si nan, na ya cun orh thei cun orh ding a ti kha kei cun ka ruah dan kha rak si i kan nu kha thil a yang lo i ka nau Singapore i um lai ah thil in rak kuat awla kan zuar ding a ti. Cucu ka rak lo zuarsak kei, nan nunnak hrangah ṭha ding hokhaw a ti. Cu si ko a ti, thil amah te khan maw an thur ti vek, cuihsin ṭhiahvar ti vek kha hi kua ti a rak zuar i kha khan ziangmawzat a ngah, ziangmawzat a ngah i cu a ngahmi cu ziangtin so kan ti ding in ti i ka nu le pawl le ka unau pawl khan zianghman le a nei lo. Curuangah sui pakhat khat ṭhi maw, hnakhaih maw leisak sehla a ṭha na ti maw in ti i kei kha in sut. Nan ti ahcun si, khati amah te i kha vek a si ahcun a ngah si, a duh le nan duh le lei hme na uhla ka ti. Hnakhaih kha a lei i, an lei i hnakhaih cu an hun kuat. A khaih i thla ziat hman a khaih hlan ah khan Khuangli camping ka va tuah lai ah si cucu a lu zing a luak deuh ah khan kan ihkhun le veranda lakah cun a thlau. A thlau i a hmu nawn lo. A hmu nawn lo khan in rak yang lo i in rak phone i ziangtin chaw si ding in ti i na hawl nan maw ka ti, hawl in ti, a hmu lo maw in ti ka ti, hmu lo in ti, a poi lo e, ka ra tlun le tla ka lo hawlpi le kei cu ka ti si e i ti. Tlawngkai ni khat ka va tlung i cu ka va tlun khan hi tawk ah si in ti, ka vun hawl i tin hitin ti luamlam cun ka zoh, hmu ding ngaingai khal ka zoh lem lo i tin ka vun zoh i thlanglam cu khi hrawng ah reels kei maw ka ti, kan vok in kiangkap kha i tin ka vun zoh a um lo si in ti, ṭha te khal na hawl lo i ti, ka hawl ko e kan ti. Oi, ziangtin so ka ti ding, hi pakhat lawng cu ziangtin so ka ti ding i ti leuhleuh. Ka lo sim kei, na duh kem ka ti, duh ding a ṭha. Sile khai pakhat lawng kha, pakhat lawng na neih thlang i ruangah tui zarah hi lamah na khaih kei, hmai zarah hi lamah teten na thleng ding ka ti. Ka duh lamlam lo hi ti, ti cun. Ka duh lamlam lo hi ti. Oh, kan ti awk dan rengreng khal kha ka ti, a leh hnuah ka ruat leh sal i a va mak ve ka ti, duh ngaihnak cu a um lo ka ti. Ha ha ten na thleng ding ka ti. Ka sim duh sawnmi cu ziang si ti a si le cu, inn lo khal siseh, sui le ngun khal siseh, rei a daih lo thu ka relnak a si. Maw? Cunan Pathian thu cu ro rori kan fate le fate sin khal kan roh vivo thei ding i Baibal hi, Pathian thu hi a rak si ti khai tawh kan hmuh theimi a si. Curuangah cutluk i a ṭhami Pathian thu si kan neihmi a si. Curuangah hin hokhaw, innsungsang kan zate i buaipi luih lo tlak um sun cu Pathian thu hi hokhaw a si. Si ko lo maw? Maw, Pathian thu rori ho na innsungsang, nan sungkua run rori nan buaipi ding, Baibal in sui hnak hi duh sawn ding a timi le buaipi sawn ding a timi cu Pathian thu lawnglawng hi hokhaw a si. Maw, cutluk rori buaipi tlak hrimhrim khal a si ruangah kan zate kan buaipi dingmi khal hi, kan kawhhran zaten, kan innsang zate i kan buaipi rero dingmi le kan bulpak nun khal hi kan buaipi rero dingmi cu Pathian thu lawnglawng hi si ko. Maw? Ziangah ti a si cu Pathian thu cu ro vek a ti. Sui hnakin duh sawn ding a si a ti. A si, sui hlirhlang tumpi le tampi hnakin duh sawn dingmi a si a ti a si. Curuangah Pathian thu hi kan duh sawn ding hrimhrim kha a rak si ti kha hi tawkah hin kan rak sim duhmi kha rak si. Cun keplung vek, keplung a man a khung tukmi pawl kha kha vekin a rak rel. Cui hni ah ziang si, tlawngthen a ti. Maw, buainak a phi sin ti khan kan rak ti. Cun thirkawn a ti, thawn theih lo timi pawl kha si. Le Sam 119 i Baibal a hmuh dan kha malte taktin kan rak zoh. Kei hi ca pakhat ka siarmi, ka lakmi a si. Ka lehla tam man lo i, ziang himi cangantu pakhat in hitin a rak ti, Sam 119 hi zo bik in a ngan ti theih a si lo nan ti. A ngantu pa hin Pathian thu cu a duhduahdo a si ti a lang. Maw? Kha cun Sam 119 hi cang riat tete na ṭhen, cumi cu nan Baibal khalah a ṭhen ko ding Sam 119 kha si lo maw? Khami kha Hebru alphabet a si i cang riat tete in Aleph ti aw, hmaisa bik kha. Aw, Aleph timi nganmi kha, khami kha rak si, Aleph ti kha si, Bet ti vek kha, kha vek kha rak si i, Hebru cafang kha rak si, cang riat tete na ṭhen. Kan ni hrangah cun number hi san nei lem lo vek khi a bang nan Hebru ah cun a nei zet ti kha number thu ah khan an rak timi si. Tahṭhimnak ah mi hrekkhat in kum 40, nambat 40 ti vek, kum 40, 40, 40 timi ta khi a tam sawn ah cun hniksak caan khi a relnak a si ti nan te. Te, culen 50 a si le cu pitlinnak lam a rel ti vek ta khin an ti. Cumi cu Baibal vek ah cun hmuh ding a um lo nain, asinain ziangmacin ah cun a rak hman tla si men ding. Kha Hebru ah cun a nei zet kan ti. Pathian thuthiam ka tinak a si ding hi. Ziangmawzat in an sim ah Judah pawl hrangah cun number pakhat hin Pathian pakhat a um ti a nemhnget ti kha si. Pathum in cun Trinity ti khan an ti ti si. Panga cun zaangfahnak number ah an ret ti si. Pasarih cu kha Thupuan ti vek i ti, Seven Spirit ti vek pawl, thlarau pasarih, upa pasarih, pasarih, pasarih ti pawl kha khami khan cun famkimnak ti, famkimnak a sim. Culen pariat hi cu thluasuah, famkim number le tharthawh salnak number tiin an hmang ti kha, khami kha an rak relmi a si. Curuangah Sam 119 kha pariat, pariat te an ṭhennak i an chuinak cu a si ko ding tiah ka zum maw? An chuinak cu a si ko ding i ziang a va si ngaingai i, si ngaingai lo hmanah ziang khal si le a thuai lam kha kan rak zoh mei ding aw. Curuangah Sam 119 hin cafang hman duh zetmi a neihmi pawl kan rak zoh ding. Cumi cu Bawipa i dan a ti si lo maw? Cun na lamzin a ti, cun na zirhnak a ti, cun na thupek a ti, cun na rorelnak a ti, cun na thunung a ti, cun na danterek a ti, cun na theihternak ti vek maw? Na theihternak ti vek pawl kha a hman uar zetmi kha rak si. Khale, a thuai ah si le Sam 119 Baibal cu timi kha kan rak zoh ding. Pakhatnak ah in thenhlimtu a si, cang 9nak ah kan rak hmu te. Cuisin ziang si ti a si cu sualnak lak i ziang a si, cang 11nak ah in humtu, curuangah maw, Pathian thu hi ho khaw sualnak lak in hum theitu khal. Si lo maw? Bible cun sualnak lak ihsin a lo hum ding ho khaw. Si lo maw? Pathian thu cun sualnak lak khal in mi a hum ti kha kan hmuhmi kha rak si. Curuangah sual lak khal ihsi in hum theitu hi Pathian thu a si. Cun lennak ro sunghlu kan rak sim zo. Cun rualpi ṭha a ti. Rualpi ṭha ciamam na neih lo hmanah Bible hi na rualpi ṭha na tuah thei. Na siar tam bik, rualpi ṭha cu kan biak tam bik kha si ko lo maw? Teo rualpi ṭha kan timi cu thu kan relpi tlangpi tam bik, kan biak tam bikmi kha rak si. Cuvekin ziang a si? Bible hi kan rualpi ṭha ah kan ret thei maw? Ret theimi kha rak si ti kha kan hmuhmi kha rak si. Aw, Sam 119 ah cun kan hlapi, cuisin paruknak khuaitizu kan rak sim thluh zo i ti. Pasarihnak ah ral thil lonmi vek. Si lo maw? Cun rotling maw, rotling cabu. Bible i in pekmi pawl cu pakhatnak ah ziang a si? Thluasuah in pe. Si lo maw? Bible Pathian thu hin thluasuah khal in pe. Cun ziang a si? Nunnak in pe. Si lo maw? Cahnak thazaang in pe. Si lo maw? Zalennak in pe, fimnak in pe, rualṭha in hnemtu a si. Si lo maw? Lam in hruaitu a si. Si lo maw? Khami pawl kan rak zo. Curuangah Bible cu ziangtin na tuah ding? Oh, duh duah do aw ti rori kha si ko, na duh dah ni cu. Duh duah do rori aw, thir thloh thlo aw ti tluk kha si. Na duh tuk tak ah maw? Fala hrekkhat in mipa an hun duh cang cu ziangtin an um? An thir thloh thlo an ti. Maw? Mipa hrekkhat in nunau an duh cang cu ziangtin an um? Na duh tuk ta na thir thloh thlo a si hi ti hi capohnak hi kan hman ṭheumi a si cu. Si lo maw? Curuangah khan ziang a si? Bible cu a duh rori khan duh ding kan rak sinak kha a rak rel. Culen ziang vek dinhmun ah ret aw ti a si cu, mankhung man nei bik ah Pathian thu hi ret aw. Si lo maw? Na nunnak hrangah Pathian thu hi mankhung bik a si. Ka innsungsang hrangah, ka nunnak hrangah mankhung bikmi cu ka thil le ka ri si lo in Pathian thu hi a si ti na theih ringring a ṭul. Maw? Curuangah Pathian thu hi kan nunnak ah mankhung bik ih kan ret ringring dingmi kha a rak si ti hi run sim ta ka duh. A pathumnak ah Pathian thu cu curuangah zir aw. Si lo maw? Zir tengteng a ṭulmi si Pathian thu cu. Kan dam sung ih kan zir rero hmanah zir cawk a si lo ding, zir ṭheh ti a um lo ding ti kha rak si. Culen ziang a si? Ṭhial non sal aw, khai non sal aw. Pathian thu cu cutin na tuah ding a ti. Paruknak ah ziang a ti? Ṭhum aw, Pathian thu ah hin ziang a si? Ṭhum aw ringring ding kan rak sinak kha hi tawk ah hin a rak relnak kha rak si. Culen a thu lung aw. Si lo maw? Bible Pathian thu in fial a si ahcun ziang a si? A thu lung ding kan si au. Kei ka ruah dan cun ti ciammam ding a um lo. Si mei? Kei ka ngai dan cun ti ding a um lo. Pathian thu cu ziang vek? Pathian thu vek a si. Curuangah Pathian cun a thu thluasuah a pe. A thu lo cu, a thu lo cu a pe maw? Pe lo. Pathian cun a thu lawng duhtu a si. Curuangah Pathian hi a thu a duh tuk ih pakhat pan thla cam ih, "Bawipa, nang cu thuduh pa na si," a hun ti. "Thuduh pa na si," ti rori a si. Maw? Pathian in a thu a duh maw? Duh. Mah minung cu Pathian ziang a si? Pathian thu lawng kan duh ding, kanmai thu cu duh ding kan si lo maw? Ziangah so kan thu kan duh lo ding? Mai thu duh tuk a ṭhat lo. Ziang ruangah? Ziang ruangah? Mi a siatsuak. Ziangah ti a si le, kanmai thu kan duh tuk a ṭhat ṭheu lonak cu ziang ruangah ti a si le cu, mizapi hrangah kan thu kha a ṭha ṭheu lo. Asinain Pathian cun a thu a duhnak san cu ziang ruangah a si ti le, a thu hi ziangtik hmanah a sia dah lo, a ṭha ringringmi a si. A lamzin hi, Pathian ih lamzin cu a ṭha ringringmi a si ruangah Pathian cun a thu a duhnak a si. Nangmah le keimah hrang khalah Pathian thu lawnglawng cia hi kan damnak, kan ṭhatnak a si ruangah Pathian cun amah ih thu lawnglawng hi kan nunpi dingah a duh ti kha kan hmuhmi kha rak si. Cuih sin ziang si ti si le cu a thu lun lawng men a si lo. Kan phuan hrimhrim dingmi kha rak si, si lo maw? Kan simsuah hrimhrim dingmi, kan phuan dingmi hrimhrim kha rak si. Curuangah Pathian thu na theitawk tein na kiang na kap hnenah maw, a ṭul dan ih zirin simsuak aw tet timi hnenah tlan va khan aw, si lo maw? E, cu vek a si kei, tufangte ka lungawinak te cu cumi a si, tiah maw? Phuangsuak aw, simsuak aw, Pathian thu hi a ṭul ringringmi kha a rak si ti hi hitawk ah run sim ta ka duh. A neta bik ah thlacam ti kha kan rak zoh kei. Cun kan rak cawl ding ah, thlacam kha, khami cang tler hnih te kha kan rak siar ding. Pathian, minung zohman. Thotho lo in kan um thei maw? Thaw hi na duh le na thaw kei, na duh lo le na thaw lo ding si maw? Si maw? Na paih le na thaw kei, na paih lo le na thaw lo men ding a ngah lo maw? Ziangah? Si maw? Kan thawt lo pang le ziangtin kan um ding? Cuvekin Pathian thu cu, thlacam cu kan thaw thawtnak phat pakhat a si. Spurgeon kha an rak sut i, Bible siar maw, thlacam saw thupi deuh an rak ti. Na thaw na hip lam maw, na suah lam saw thupi deuh a ti. A hman ho khaw si lo maw? Bible siar maw, thlacam saw thupi deuh an ti. Na thaw te na hip lam maw, na suah lam, na suahter lam saw thupi deuh a ti. A bang aw maw? Hip lam, suahter lam a bang awmi a si. Cuvekin Bible siar le thlacam cu Khristian nun kan ṭhanlen theinak ding i a hrampi a si ti kan thei a ṭul. Maw? Curuangah khan himi hi kan rak zohnak kha a rak si. Curuangah pakhatnak ah ziangtin thla kan cam ding. Himi kha malte ka rak piang lo vivo mi kha a rak si. Pakhatnak cun thangṭhat, Pathian thangṭhatnak in. Maw? Pahnihnak ah, ziang ruangah sual sir a ṭul? Ziang ruangah sual sir a ṭul? Kan thlacamnak in dawnkham thei maw? Mi piangthar si hnuah sual sir ṭul maw? Ṭul maw? Ṭul si lo maw? Kan pianthar hnuah sual sir a ṭul. Ziang ruangah? Ziang ruangah? Kan sungah ziang a um lai? Adam i kan comi sual a um ringring lai. Cumi cu kan thih lai hlan lo a um ding. Khami sual kha nitin te ziang a si ti a si cu tisa duhnak kan timi kha um ringring lai. Curuangah sual sir a ṭulnak kha a rak si. Jesuh thisen a hmang nawn lo khami sual ngaidam a si theinak ding hrangah ziangmi a hmang? Kanmah kudai rori i in ngaidam aw ti kan dilnak kha ziang a si? Pathian thawn kan pawlkom awknak a hnget thei salnak kha rak si. A umzia cu hitin ka rak sim ta duak ding. Khami ah a vun feng theinak ding hrangah. Pathian thaw in nang le kei hi ziang a si ti si le cu, Pathian kanmah tin kan vun ti kei. Cumi ah zoh awla hitawk ah na zoh a si le Pathian le kanmah lakah rundamnak kan co le ve te cun Pathian fate ziang a si? Kan si ruangah Pathian thawi kan pehtlaih awknak hi ziang vek a si ti le cu a fa dinhmun i kan pehtlaih awk ro zo ruangah Pathian fa ziangtik hmanh ah Satan fa a cang thei nawn lo a si. Kan fiang maw? Pathian fa voikhat sinak a nei zotu, Pathian fate voikhat sinak a co zotu ziangtik hmanh ah Satan fa a cang thei nawn lo. Ziangahtile caw fate kha ziangtik hmanh ah vok ah a cang thei dah lo. Cuvek kha si mai si ko lo maw? Cunah Pathian fa a si zotu Satan fa ah a cang thei nawn lo lawlaw. Amah lawngte cumi lawng kha si loin, cuti pehtlaih awknak lawng kan neihmi kha si loin, ziangmi kan nei ve lala ti le cu Pathian thaw cun fellowship an timi pawlkom awknak timi kan nei. Kan fiang maw? Cui pawlkom awknak kan neihmi cu hi fa sinak cu ziangtik hmanah a cat thei lo i kan thih ve tein vanram kan thleng ding. Amah lawngte hi pawlkom awknak kan neihmi cu sual in a catter ṭheu. Pathian thawi kan lak, kan pawlkom awknak kha sual in in tibuai ṭheu. Kan fiang maw? Cumi sual kan vun tuah le ve tein hi kan pawlkom awknak kha ziang ti ti sel cu a ṭha nawn lo. Piahtana suak thlang kan ti mai kei cu, buainak a suak thlang. Maw? Buainak a vung suah le ve te cun ziang a ṭul ti a si le khami hrangah ziang a si ti le cu Pathian lam in kanmah lamah ziang a si ti si le cu Jesuh Khrih thisen hmang nawn loin hitawkin nangmah le keimah rori in sual ngaidam dilnak kan vun nei i Pathian hnenah ka mawh in ngaidam aw ti kan ti a si le khai kan pawlkom awknak kha a ṭha sal ringring a si. Maw? A fel sal ringring a si. Maw? Cumi lo a si le na thlacamnak pawl hman a lo sang lo ding. Maw? Himi pehzom awknak nei ta loin a si lo le pawlkom awknak ṭha te nei sal ta loin thlacam ta san a theih lo. Si lo maw? Kha Pathian nunsimnak a tong ding ti vek kan timi pawl kha. Maw? Curuangah Pathian hi pehtlaihnak, pawlkom awknak timi Pathian le kanmah lak nitin te fellowship kan neih ringring na. Curuangah khan ziang ti ti le Rom bung 8-nak ah khan ziang rak ti ti si cu sual lamzin zawh cu ziangnak a si a ti? Thihnak a ti. Cumi umzia cu ziang si ti le sual lamzin zawh cu Pathian thawi ṭhen awknak a si a ti. Pathian thawi pawlkom awknak kha ziang a si? Pathian thawi pawlkom awknak neihmi kha ziang a ti sual in a tisiat ṭheu. Cumi cu ziang ti hman in ti danglam a theih lo, ziang lawng in a si ti le cu amai hnen i sual ngaidam dilnak lawnglawng khan a rak si ti kha sim ka duhmi kha rak si. Cumi cu sual ngaidam kan dil a ṭulnak, sual sir a ṭulnak a si. Baibal ca tla kan rak tar kha John kuat 1 bung 1 cang 9-nak i kan rak tar kha maw, Pathian ihsin simmi lungkimnak kha rak si. Pathian in simmi maw Pathian thangṭhatnak, cun pathumnak ah ṭulmi dil ngen ding kha rak si, kan ṭulmi pawl te. Cun ziang si ti le midang hrangah midang aiawh i thlacam kha kan tuah ringring ṭheumi si. Cun ziang si, lungawi thusim, Pathian i tuahmi ruang i lungawi thusimnak. Hlan ah ziangtin thla an cam ti le thlacammi kan hmuhmi pawl ah zingpit te ah si lo maw? Tausang ah, tausang cu kan thei ti aw. Nazi 9, 10 hrawnghrang khi maw, vanghlan zingpit te ah thla an cam lawng si lo. Tausang hrawng ah, cun sun ah, zan lam ah, cun ziang a si zan lai ah ti khan Baibal i thlacam kan hmuhmi pawl khan rak si. Kha pawl kha cu mah le remti dan i cam kha si mai. Culen ziangah thla kan cam ding ti kha kan rak zoh ding. A pakhatnak ah ziang a si, thla kan camnak ding san cu thupek a si. Thla ziang a ti, cam ringring uh ti rori ah thu in pekmi kha rak si. Thla na cam lo le Pathian thu lung lo na si tinak. Si lo maw? Thupek pahbal kha na si tinak kha rak si. Pahnihnak ah Jesuh i keneh thlunnak pakhat a si. Vanghlan ah Jesuh cu thla a cam si lo maw? Cui sin zumtu pawl cu Jesuh i keneh kan thlun ding, thluntu ding kan si zia kha amah Jesuh Khrih rori hman vanlam thawi pehtlaih awknak, pawlkom awknak kha a bansan lo. Zumtu hmaisa pawl khal in thlacam lo in an um thei maw? Um thei lo, si lo maw? Ṭhempal an fei thla an cam ringring, cat lo bang lo in. Cun kan thlacamnak hi ziang a ti, khuasia hnaṭuan nehnak pakhat khal a si. Khuasia polhmi kha dungthluntu pawl in ti ngaihnak an thei lo, si lo maw? Ti ngaihnak an thei lo i maw an dawisuak thei lo. Cutikah Jesuh Khrih cun a dawisuak maw? Ziangtin saw can thei an ti tikah Jesuh in ziang a ti, hihi cu meimei i ti thei a si lo a ti, si lo maw? Rawl ulh i thungai thlak i thlacamnak lawngin ti kha si. Curuangah thlacamnak cun Pathian huham thil ti theinak kha a ko thla ringring a si. Maw? Cun thlacamnak tel lo nun hlanawknak, rawngbawlnak, thlacamnak tel lo kekarnak ti vek kha a cang thei lomi a si. Elijah in thla a cam i ziang si, Baal profet amah hnak i a let i a tammi Baal profet 400 rori kha ziangtin an um? That thluh men si ko, si lo maw? Curuangah maw, Pathian hi minung tam le mal parah a ṭhum aw ve dah lo ho khaw. Si lo maw? Pathian minung tam le mal parah a ṭhum aw lo, kan mal hi a ṭha ka tinak cu si lo famte maw? Asinain ziang si, Pathian cu amah kotu le amai hrang i rin umtu pawl hrangah a ding ringring, an lamah a ṭang ringring, cucu si mai maw? Baal 400 lai in an auh ve ko nain, zianghman ṭhathnemnak a nei lo. Asinain Elijah cun a vun kawh ve tikah thla tawi tein a cam i saupi hman cam lo, si lo maw? Tawi tein a cam i a thlacamnak au aw kha, sorry, san a si ruangah Baal prophet pawl hmuahhmuah khal kha a neh thluh vekin kan thlacamnak hi khuasia hnaṭuan hmuahhmuah khal kan neh theinak um sun kha rak si ti hi run sim ka duhmi kha rak si maw? Cun ziang a si, misual rundam an sinak dingah, si lo maw? Cuih sin ziang a si, a tlusemi zumtu tundin a sinak dingah a tlusemi zumtu hrangah tlan thlacam a ṭul maw? Ṭul. Relsiat si lo khan thlacam ding kha si maw? Relsiat lawk mei si lo khan ziang a si, thlacam sak ding kha a si. Pathian mi taktak tlusia an um thei le tuk, si lo maw? Pathian mi ngaingai ti vek rin lopi tlu an um. Cuvek ah khan cumi pawl hrang tla hi thlacam sak hi an ṭul ngaingai. Curuangah thla kan cam tikah Pathian mi pawl Satan bumnak ruangah le tisa duhnak ruang i a tlusemi pawl hrangah tla hin thlacam a ṭul. Si lo maw, an duh ruang i an tluksiat a si ve cuang lo ho khaw. Tisanak, Pathian thu ziang si, an hla ti ruangah le tisanak le Satan hnaṭuannak do neh thei lo ruangah khan an tluknak a si cu. Si lo so, ziang ngaingai cun Pathian hi a ṭha le tuk i tuisun tuini ah nang le kei kan tluk lonak cu ziang a si ti a si le cu remcang kan hmuh tam lo ruangah ho khaw a si. Si lo so, remcang ngaingai vun hmu seh la ziang. E, kheitah ṭhimnak ah tui ka hotel riahnak vek ah khinte keimahte lawng rak um in fala maw, vun no cercer, maktarai ngo herher in sangka in run king sehla a buaithlak viau ding hokhaw aw. E, khei, Sia Do Awng ih vanram a hung thlen le Joseph in salan a pe ding a ti bangin cuvek rori kan rak, ziang ka ti ding ha, kan rak el thei a si ahcun Joseph in salan pe ding a ti. A tinak san khal cu pakhat Pathian hnaṭuan rerotu a si, nunau, nu pakhat thaw khan ziang a ti ding, rin hmai deuh khi a si ringring famte. Khi pa khite, khi nu thawn Pathian hnaṭuantu sinain an sual ngaingai kei maw ti Sia Do Awng in, an sual lo ahcun mak si, an sual lo pang a si ahcun vanram a thlen le Joseph in salan a rak pe ding a ti. An um tlang kha a rei tuk tikah khan famte maw? Cunah khan a rel duhnak si kha le, ka sim duh sawnmi cu ziang si ti le, mi an tluksiatnak ti vek hi va nautat ngam ding kan si lonak kha ka relnak a si. Kanmah in kan hmaiah kan ton lo ruangah khin a si ṭheu cu a caan caan ahcun Pathian a ṭha tuk ka ti. Si lo maw? Ziang ruangah ti a si le cu, Baibal rori amah rori, Baibal rori khal in ziang a ti ti le, nan do neh thei lo ding sual forhnak nan parah a thleng dah lo a ti a si. Maw, nan do neh thei lo ding sual forhnak pakhat hmanh a thleng dah lo a ti ruangah, curuangah a tlusemi zumtu pawl khi khavek rak do neh thei lotu an si ruangah, zaangfak za an si ruangah an hrangah thlacam sak ding kan si. Zumtu thazaang peknak hrangah si lo maw? Cuihsin ziang si, fang attu thlah maw? Thlah ti kha si. Thlah an si theinak ding hrangah si lo maw? Fang attu pawl, cumi umzia cu ziang si, missionary tampi an um theinak ding hrang khalah, cun mina damnak dingah, cun Pathian sunloihnak dingah le a cang thei lo ti ih ruahmi, a cang thei lo ti ih ruahmi a can theinak dingah, cuihsin ziang si, kan dilmi kan ngah theinak dingah dil uh, hawl uh, king uh a ti si lo maw? Ziangah so mi hrekkhat in ziang an ti, thlacam tla sau ṭul lem lo, cuihsin ziangah so an timi cu a dik ko, a sau ciamam cu a ṭulnak, a khuima caan ah a ṭul caan um ih khuima caan ah a ṭul lo caan um. Khuima caan ah khan sau ciamam kha ṭul lo, zapi ding thlacam vekin netabik an lo fial le sau tuk vek run bei ciamam tuah hla maw. Cuihsin maw, thlacam tla hi maw, awka thiam tuk vek tla hi maw, tum ding a si lo hokhaw, si lo maw? Khi awka thiam tuk nan tum a si le nan awlok a song kei, khinah a e amen nan tuah thei nawn lo kei maw? Hmuakhat cu kei kha a khuarua hi, keimah tlang ka ngai zet hai khuarua pawl hi, khuarua kawhhran pawl hi. Cucu, hi nasa takin ka hung, ka thlak hlan khalah ke cu an kar rero nain ka hung thlen hnu in Pathian thu ah hin kan nuam aw zet cu. Kan khawm ti vek ah cucu Pathian thu ih ke kar dah lo tete vek kha, ke an hun kar ih ka hung thlen pek ih zuri ih khawlak ih au kiau za ha ih ngamtu ti vek ih au kiau pawl kha, khi kan kawhhran hruaitu ka tlan zawng tlan tla cun kan secretary ti vek kan kawhhran ih kan rinsan zetzet ah khan an hung cang famte maw? Cu pawl tete thaw khan kan si tikah nang Pathian thu ke kar tuk lem lo ti nana cu an cang sual caan caan hi um cu. Voikhat cu a hlu hrang thlacamtu kha ra lawi midang run fial mei lo khan, khui keimah ka run ti ding a ti, a run ti lawk ih pakhat in cucu a run sal run sal ih awmang tawk run sal khan amen nak kha run sal sual kha thlangkhat cu tingaihnak hi a um nawn lo si mei a sal ton ai e, ai e a run ti le keimah khan amen ka ti kha khan cun ziatile a amen thei lo ti ka thei khan ka hun bawm famte. Amen ka ti le amahte amen a ti, mipi khan amen an ti lo khan e si le lo amen lo a ti. A run sal ciam a sal. E, kan buai thluh a si mei. Sianang mun ih thlacam kha le. Sianang mun kha thlacam ih Mizo ṭong in thlacam cu an fial ih rawl ei dingah khan kannih cu Jesuh hmin in kan ei tlang ding si, kan Pa kan Pathian kan ti cu annih cu khavek kha an thei lo. Annih cu thlacam ah khan maw, thla kan cam ti lo khan cun amen khan pe lo cu. Thlacam ih Bawipa hi ti le rawl hi a ti, Mizo ṭong in a sa e, thlacam ih maw, hi ti le rawl hi Jesuh Khrih hmin in kan ei tlang si, Pa Pathian a ti, amen titu zohman an um lo. Cuan na um te. Cuan ka hun ti lolo a ti, tingaihnak a hun lai. Zohman an amen lo, an mit an sin ṭhep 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 khan tingaihnak ka thei lo. Cuan ka hun ti a ti, ka hun peh sal a ti. Cu bang khan kha mawi tuk ih sal ciamam cu a ṭul lo famte maw? Mina damnak dingah cun ziang a cang thei lomi cangter dingah, cun kan dilmi kan ngah theinak dingah si lo maw? Kan dilmi pawl hmuahhmuah ziang si kan ngah theinak ding hrangah maw? Curuangah mi ka sim duh sawnmi cu mi hrekkhat in thlacam ah saupi a ṭul lo, kan ziasaw thlacam teh a ṭul maw si? Jesuh in teh nan dil hlan ihsin nan Pa in a thei cia si si. Curuangah kan dil hlan ihsin kan ṭulmi cu a thei cia si, ziasaw thlacam a ṭul maw si ti miti khi hrekkhat an um. Asinain Jesuh in nan dil hlan ihsin nan Pa in a theih cia ruangah thlacam aw hlah a ti maw? Thlacam uh ti rori in si a ti, si lo maw? Pathian cu kan ṭulmi thei thluhtu a si, asinain hitin ka rel ding, kan dil hngak ṭheutu Pathian a si ve lala a si. Maw, curuangah thla kan cam tengteng kha a ṭul ti kha hitawk ah hin run sim ka duhmi kha rak si. Fimnak kan neih theinak dingah, hnangamnak kan neih theinak dingah, sualnak ih kan tluk lonak dingah, netabik ah thlacamtu ih nun timi kha kan vun zoh ta duak ding aw. Cu Baibal siar thlacam pawl a thupi tuknak cu kan nun a pitlin a ṭhan theinak dingah a si. Thlacamtu ih nun ah ziang vek a um ti le cu lungawi hnangamnak an nei a si. Curuangah lungawi hnangamnak neih na duh a si ahhin cun Baibal siar aw, thlacam aw, thlacamtu cu lungawi hnangamnak an nei cingcing a si ti kha kan hmuhmi kha rak si. Daniel 6-nak na rak zoh a si le Daniel cu thla nikhat ah voi thum a cam ṭheu ruangah ziang ti tuah ding a si? Chintit puk sung, ko sung rori ah khak ding a si. Vun ṭuat hnik aw, siangpahrang ih thusuah hmuahhmuah khal a thang ih a thaisun rori ah chintit puk sung ih khak ding a si caan lai khal ah a tuah kel vekin ziangtin a tuah? Punghman tein voi thum thla a cam thotho. Thaisun ah kan lo that ding tiah lo ti hai seh la. Zianghan a bang ding si lo maw? Na thih ding thaisun vek thleng ding sisehla, tuizan vek cu zanvar kan cam men ding ho khaw. Daniel khan voi tampi a cam cuang lo ho khaw. Kei ka zumdan ah a luatnak ding hrangah tan a cam cuang lo ding ho khaw. Ziang ruangah saw thaisun vek thi ding ih a hna a ngam thei thotho ti a si le cu punghman te thla a cam ringring ruangah ho khaw. A thih ding ni a thlen tiangin a hna a ngam thotho ti kha hitawk ah hin run sim ka duhmi kha rak si. Cun ziang a si? Hlawhtlinnak an nei ngenge si lo maw? Hlawhtlinnak an nei cingcing, an hlawhtling deuh cingcing. James bung 5 cang 16, 17-nak ah maw, thungaithlak ih thlacamnak cun thil ropi a tuah suak thei a si. Elijah tla nan thei maw? Kanmah vek minung a si nain nasa te thla a cam hnu lawngah ruah a sur a ti kha si lo maw? Curuah Elisha prophet ropi hman voi khat te thla a camnak men ah ruah sur maw? Thungaithlak rorin thla a hun cam hnu lawngah ziang a si? Voi ziang zat a ti? Voi sarih a ti si lo maw? Si maw? Cuzat lai thla a cam hnu lawngah ziang a ti? Ruah a sur a ti kha. Curuangah thungaithlak ih thlacam khal a ṭul. Thuthup tlan thei maw? Thuthup tlan thei, Pathian kutcak an hmu cingcing ngenge si lo maw? Cun ralṭhatnak hnangamnak an nei deuhdeuh si lo maw? Ralṭhatnak tla an nei, hnangamnak tla an nei. Cun neta bik ah Jesuh bangnak ah an ṭhanglian. Neta bik ah Jesuh Khrih in rundamnak in tuahsaknak, Pathian in a Fapa Jesuh Khrih hmangin rundamnak in tuahsaknak ih a hmuitin bikmi, thupi bikmi cu thil dang si loin, ziangti Baibal in a Fapa Jesuh Khrih bangnak ih kan ṭhan theinak ding hrangah a ti a si. Midang bang ding Baibal in in duh lo, si lo maw? Zo bang ding in duh? Jesuh Khrih a Fapa bangnak ih kan ṭhan ding hi rundamnak ih a tumtah taktakmi a si. Si lo maw? Kumkhua nunnak kan neihnak ding hrangah cun si, hell ram ihsi kan luatnak ding hrangah cun a si, cuihsin van kan thlen theinak ding hrangah a si nan a sung muril a kawl bik taktak le a tumtah bikmi cu ziang a si ti le amah a Fapa rori kan bang theinak ding hrangah a ti ho khaw. Maw? A Fapa Jesuh Khrih kan bang theinak ding hrangah, culen Fapa cu fadang hmuahhmuah lakah fatir a si theinak ding hrangah a si a ti. Si lo maw? Kha. Curuangah ka sim duh sawmmi cu ziang si ti le Jesuh Khrih bangnak ih ziang ding kan si? Ṭhanglian ding kan si. Thlarau Thianghlim in pe, rundamnak kan co hnuah Thlarau Thianghlim in a thutak sungah mi a hruai, si lo maw? Curuangah Pathian thutak hi, Pathian thu hi kan ziang le nitin kan nunnak ah amah lungawi tein nitin te kan nun ah ke kan karsuak vivo ding a si ti kha tuihsun ah kan zirmi a si. Atu kan zirmi Pathian thar in thluasuahnak in peksak seh. Caan